नंबर के सवाल हे। भैया मन ला कहाथों, दाई मन ला कहाथों, हमर घर लइका कॉलेज में फर्स्ट पास होइस, दाई ददा हो, ओकर नंबर ही हे रे। कैसे नंबर हे? पसंद आ गे? अब मोर जान चलथे यार। काबर? एमए बीए पढ़े ते मन ऐसन नंबर लानाथे। अउ महू कोई छठवीं सातवीं पढ़े रहेंव नी, अलवा जलवा रेचकी मेचकी महू। मैं तो भोकवा नंबर 1। ऐसने ढंग के पढ़ाई अपन पढ़त जहू, अउ फर्स्ट पास होहू तब नंबर, ऐसने नंबर लाना, एकर से कम वाला नहीं लाना। तब हमर छत्तीसगढ़ के विकास आगे बढ़ी। ते कोन ए? बाबूजी, तै नहीं जानस का? नहीं। ए काकर लड़की तेला? हाँ। बाबूजी, ए उही घमंडी जीवन दाऊ के बेटी हे। हाँ। जेन ह तोला पानी के खातिर खेत में पटक पटक के मारिस हे। हाँ, अब मजा आ गे रे। अब तोला सुरता हे बाबूजी, हाँ। मैं तोर सामने प्रण ले रहेंव गा हाँ जी। कि वो दाऊ ला तोर चरण में झुकाहूं करके। दागा। देख बाबूजी, ओकर लड़की हमर घर में हावे, वो दाऊ खुद ब खुद शर्मिंदा के मारे तोर चरण में गिर जाही। मोर वचन पूरा हो गे गा। इनकलाब, इनकलाब, इनकलाब। देश के बेटा कैसा हो, प्रेम जैसा हो। हाँ बाबूजी। तब तोर मुंह उठा राख रे, वो डाहन। ए डाहन। बड़ा भारी पहाड़ उतार के आए। परन पूरा हो गे बाबूजी का। रावण असन भुंजा के मर गे, कुंभकर्ण ला कौन पूछे? वाह रे परन पूरा करैया। ये मोर समझ नहीं आत, ये कौन हे कतो जी? बाबूजी, ओ ह ना तोर बहू हे गा। तै बरत रहिबे बाबा, जुगुर जुगुर दिया कस। बरत रहिबे, तै बरत रहिबे साहेब, जुगुर जुगुर दिया कस बरत रहिबे, तै बरत रहिबे बाबा, जुगुर जुगुर दिया कस बरत रहिबे, तै बरत रहिबे साहेब, जुगुर जुगुर दिया कस बरत रहिबे। हाथी घोड़ा पालकी। ऐसे फायदा होना चाहिए। एला कथे फायदा। ए बाजी में भगवान के एक ठन विचार हे, देथे ते छप्पर फाड़ के अउ लेथे ते झाड़ू मार के। कॉलेज में फर्स्ट पास, दूसरा में नौकरी अउ तीसरा में बहू। डोकरा के आना खर्चा होइस। आजा न बाजा न मौर न माली, सगा न सिल, कुछ नहीं। कते समधी ए साले जोहारे नहीं होगे। अब ये ह दन्ना के बहू घर में आ गई। कैसे ये ह दाई? बाबूजी, ए घर में मैं कमाए खाए ला आ गे हंव बाबूजी। ए घर में कमाए खाए ला हस? जी बाबूजी। मैं दूसरा घर लेबर काम करव, ईटा डोहारथंव। मिस्त्री मन संकारा लेग लेग के देथंव। तेकर घर ते खाए कमाए ला हस। ए घर ला देख, यहाँ काला खाबे कमाबे, फैक्ट्री नहीं है। आधा खदर, आधा छानी। बुढ़त काल में डोकरा मनखे के मत कर परेशानी। नहीं तो रात दिन होही बेटी घिंचा तानी। ते जानथस काकर घर के बेटी हस? बड़े घर के। अब बड़े घर के बेटी ल कहाँ जाना चाहिए? बड़े के घर जाना चाहिए। बड़े के घर में जाबे बेटी, बस बेलना रोटी बेलबे, फूलो फूलो खवाबे। उहू मोटाही, तहू मोटाबे। अउ गरीब घर में ना बेटा, तीन गोदी फेंक में लस खा जाबे। बाबूजी, ए काम ला लता कर सकथे का? हाँ, त ते ठेकेदार कैसे नहीं जान बेटा? ते लेबर के ठेकेदार हस ना? बाबूजी, ये काम ला कर सकथे बाबूजी? अभी दू ठन भैंसा हे भैया हो, वो पानी बराबर पोंकाथे, त ये बाल्टी में झोंक डारही रे। सब काम ला करही बाबूजी कहाथे। वो डहन रहा कथन तोर बहू ला, वो डहन, ए डहन। बेटा। जी बाबूजी। चार दिन के चांदनी अउ अंधियारी रात, ये चारे दिन बर उपरहा दिन बर नोह दाई। मैं गरीब आदमी हूँ, जा ना मोला बचा दे बेटी। अभी में आधा हे, हे भंवर मन अपन जानाथे, आधा मन उंघावाथे। जा न हमर सेमी मड़वा ले बुलक जा दाई। बाबूजी, ये तै का कहात हस बाबूजी? मैं तोला जाए ल कहाथों बेटी। नहीं बाबूजी, ए घर में मैं आहूं ना बाबूजी। हाँ। त खाली मरे निकरहूँ, लेकिन जियत जियत नहीं जांव बाबूजी। हाँ। बाबूजी, हाँ। मैं तो प्रेम से प्यार करथंव बाबूजी। हाँ। अगर तैं मोला तोर घर के बहू स्वीकार नी करबे ना बाबूजी, हाँ बेटा। त मैं कोई डहर जाके फांसी लगा के मर जाहूं। अरे, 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 वैसा में तो खैता हो जाए नहीं बातें। अब ये कहाथे बाबूजी, प्रेम से प्यार करथों, बहू नी बना के राखबे, मैं अपन आत्महत्या कर लूंगा आज। अब मरे के सिवाय का बाँचे हे तुम्हर, कहीं बाँचे? आज अंतिम में मरना है। अच्छा, ये प्यार करे हे, अतका परन करत हे। राह त भला हमार ठेकेदार ला पूछना चाहिए। हेलो, का होगे बाबूजी? थोड़ा अंदर चलो। का होगे गा? तोर का विचार हे? बाबूजी, महूं लता से प्यार करथों गा, हाँ। अउ सात जनम तक साथ दुहूं कहिके ना कसम खाहंव बाबूजी, अगर तैं छोड़वाबे ना बाबूजी, हाँ, हाँ। त महूं कोनो मेर जाके फांस लगा के मर जाहूं गा। अब ए बाजी में मरही, काबर एकर उपराहा होगे हे। सात जनम के ठेका ले हे भई, अब ओकर ददा एक जनम ले नइं जानव मैं। वाह रे ठेकादार, बढ़िया ठेका ले हस रे। ओढ़ा राख मुंह ला, बेटा मत राख। कैसे करना चाहिए समझ, यहू कथे मर जाहूं, यहू कथे मर जाहूं। अउ इही मन ला देख के मैं जियत हंव। ये मन कोई मर गए तो डोकरा सुखा के मर। दाई मन ला पूछन, उही मन बताही। बहू बना लें दाई हो? हाव, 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 हाव। हाव, बिल्कुल बिहाव नहीं मत हूं। दाई मन ला जोरदार लुगरा दूहूं। अउ तुमन ला मैं नाचा म बलाहूं। ज्यादा नहीं ते का कब दूहूं। शंका मत करहू। यहू मन कहाथे राख ले, वहू कहाथे राख ले। अरे जिहां चार के विचार हे, उहां तेंदू के विचार हे। बेटा, जी बाबूजी। मैं बहू बना के जरूर राखहूं। एक ठन शर्त हे दाई। का शर्त हे गा? आज तो तैं मोर घर में बहू बन के रहिबे बेटा। जे दिन मोर घर में तोर दाई अउ तोर बाबूजी आ जाही बेटा, उही दिन ए गरीब दास के लाज ला बचा लेबे। बाबूजी, हाँ। आज तैं मोला तोर घर के बहू स्वीकार कर डरेस ना बाबूजी। हाँ बेटा। त तैं चिंता मत कर बाबूजी, हाँ। मैं सब बात ला बना लुहूं गा। अरे हम कतको झन देखे, अभी तो बना लूं बाबूजी का। आई तहन डोकरा चपका के मर गे ए बाजी। प्रेम? हाँ बाबूजी। आ तो। का होगे गा? अब मैं हा लान चुन के, तो रांध खवा के देवत हों। हाँ बाबूजी। अउ रंधई में धुंगियाहूँ। वाह, अब आज से हमर घर खाना ना लता बनाही गा। हाव, आज से हमर घर के खाना ला बेटी लता बनाही। लेकिन एक बात हे बेटा। कैसे? अरे नवा नवा घर में बहू आए। हाँ। खाना ल बाद में बनाही, चल, जल्दी पिए के व्यवस्था कर। फेर पिए के बात करत हस, तैं कब ले पिए के चालू कर डरेस गा? मैं काला पिए बर कहथँव? तैं ह काला कथस गा? घर में चाय पत्ती हे, घर में अदरक हे। अच्छा। हे, शक्कर हे, सबो ला गदबदाही, अउ लंबा वाला गिलास में लान के लाही। अच्छा, हाँ बाबूजी, सुनथस लता? हाँ जी। बाबूजी हर चाय बोलत हे, तैं बाबूजी बर चाय बना, अउ मैं मोर दोस्त मन से मिल के आत हँव। ठीक हे जी, मैं ना चाय बनात हँव, अउ मन घूम के आ जाओ। ठीक हे ना? हाँ। ले चल त। हाँ, आप हैं ग्राम पटेल। जी हाँ, परम आदरणीय टुक्कू कट्टू राणा जी, आपके तरफ से हमारे पार्टी को सादर 50 रुपए का पुरस्कार, छत्तीसगढ़ी लोक कला नाचा पार्टी घिना अर्जुंदा की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह। सिर्फ दो चार मुलाकात का मौका दे दे, सिर्फ दो चार मुलाकात का मौका दे दे। लता के बाबू, ए लता के बाबू। का हो गे लता के माँ? सुनत हस? आज नहीं तो मोला तबे ढेर दिन पहले पढ़ लिख के आ जात रहिस। आज कोन जनी का होगे, पढ़ लिख के नी आए हे। अतका बेर ले कॉलेज ले लता ह नी आए हे। हाँ भैया। अच्छा ये बता, मोबाइल लगा के देखेस? आई, नहीं देखे भैया। अरे यार, घर में साधन हे तो लगा के देखना चाहिए ना भाई। ए लता के माँ। हाँ जी। कइसे ओकर मोबाइल स्विच ऑफ बतात हे रे? आई, ओकर फोन ह नी लगत हे। नहीं तो लगत हे रे भाई। आई, मैं ह कहत रहूं लता के बाबू। हाँ, हाँ। ए दे, आज हमर गांव मड़ई होइस ना, ते डाहर ना बस संगी संगवारी मन सन घूमे ल तो नी गे होही का, कहि के? हो सकथे अपन संगवारी मन सन मड़ई डहर गे होही, ले मैं जल्दी बुला के ले आत हँव। हाँ भैया, अउ डाले भोला तक बुला के ला। अच्छा, वो टुरा घलोक नी आए का? हाँ भैया। आजकल के लइका मन ल समय में आए करो रे बेटी, बेटा हो, समय में जाए करो कबे त कोन जन भाई। जब चलही त अपन मन के चलथे। झार किरण, झार सुमन। ए किरण, ए सुमन, मन टेरा रे। एको झन टूरी कारो नी मिले गा। ए रुक्मणी, भोला रे। बोल गई। वाह। वाह। काय बबा, काय गा? कहाँ गे रहे रे? मैं तो मड़ई डहर ले आत बबा। मड़ई डहर ले? हाँ। ए काय रे? ए डाई कराएंव बबा। ओतक सुंदर साले बाल ह दिखत रहिस, रोगहा भकमुड़वा, बेंदरा भालू कस दिखत हे साले। ए बोकरा कटिंग नो हे डोकरा, ए कुकरा कटिंग ए, कुकरा। वाह रे कुकरा कटिंग। का हो गे गा? अरे लता बेटी अतना बेर ले कॉलेज ले नी आए हे घर डहार रे। वाह, ओला त मैं मड़ई डहार देखे बबा। मड़ई डहार गे? तो गा। अरे चल रे, चल रे, चल, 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 चल। ए लता के माँ। हाँ जी। आई भोला। ओए। आई मोर लता बेटी ल देखेस का कहूं गा? अब मैं कइसे बतावंव? टूरी ह त भगा गे हे। कहीं कहूं तहन कटकिट कटकिट करही मोरे बर। अरे भोला। ओए। तैं ओकर जा का गोठियाथस रे? अरे ओदे सियान दाई पूछत रिहिस, का साग खाए तेला बतात रहेंव। ए भोलाराम। हाँ, हाँ। खाना के बेरा हो गे बेटा, जल्दी बुला के ले। हाँ। एक साथ बैठ के आज खाना खाबो रे सबकी। हाँ बबा, हाँ, हव गा। बबा। हाँ, हाँ। तैं लता बहिनी ल पूछेस न गा। वाह। न वो डोकरी दाई। कइसे आओ बोलते रे? लता बहिनी ह ना। हाँ। भगा गे। का बोलथस हरामखोर को साहु साब रे। बने त कहाँ डोकरा? का भगाई बे? लता बहिनी भगा गे। मार मारूं साले ने। घरू गाय रे रोगहा साले, भाग जाही। कस रे दोबरा नहीं तो, मोर बेटी ल तैं भगा गे भगा गे कथस, तो का जात के हे रे? का के? का जात ए? वो डौका जात ए। अबे! तो कहीं लाख रे बेशरम। आई, मैं बारे पूछत हँव। का बोले पूछथस रे? वो का जात ए रे? वो डौका जात ए। ए डहरा बे। एतिया बोलो ना। हम नहीं अंडा। अरे भोला, तैं ह दिया रे। अरे का बतावंव डोकरी के मारे रे। तब तैं ह ये सब बात कइसे जानथस रे? ओ, तुमन ला बताएंव ना। काला बताए हस? ओ शूटिंग के बात ला। त ओ शूटिंग के बात हमर घर के रे? त तुम्हर घर के बताहूं नहीं का परोस। अबे! वही साफ साफ शब्द म नी बोलते रे, दाऊ जी तोर घर म अइसे अइसे घटना होत हे। त ए घटना होही त मजा लूहूं कि के देखत रहे रे नमक हराम। हाँ, बने बने डोकरा। तुमन तो बड़ पइसा वाले हो ना, ओला कहा पइसा म भून देंगे, पइसा म काट देंगे। अरे करो। अरे भोला, देह दिया रे। हम नहीं अनजा। मैं तो रह दिया के हो ना। अरे कहाँ बतावंव रे। ते हा जानथस ना। आई मोर बेटी कहाँ हे, कहाँ कथे तेरा। हो? आई का देखत हस, मोर बेटी ले गे या। चल जबरदस्ती धर के ला। चल वो। अरे! ओए, ओए। कोतवाल बला तुरंत रे। का बा का? बैठो। ये हाथ में। ए नवजग्गी हे, फैसला करके ही रे। तोला कहीं लागथे हो? मोला का लगही रे पागल? अरे लगना तो तोला चाहिए रे। महतारी के सिखोय बेटी कथे, बाप के सिखोय बेटा। अतना जन बाढ़े लइका, कते रस्ता म आथे, कते रस्ता म जाथे, थोड़को भनक नइ लगिस रे। आई, आदि तो हमारा समझा दे सब। ऐसा क्या कौन हजार अबे! ओए, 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 ओए। तोर आँखी में देखे हस रे रोगहा? आँखी में देखूं, कान में देखूं डोकरा। तोर कान में सुने हस रे? ए, कैसे बूढ़ा समझ? अबे! ए टुरी काकर घर गिस रे? ओ हे ना। हेलो। ओ गरीब दास के टूरा हे ना। हाँ। ओकरे से। अबे! रोगहा बन बिलवा, कसम खा रे ते, काकर घर गे हे रे। हाँ। देखथस ए टुरी के चाल ल रे। अगर ए बात ह सत्य हो जाही ना, त ते बाँच जबे रे रोगहा। अउ कोई झूठ निकलिस रे, कुटी कुटी काट के साले तोर कौवा कुकुर ल खवाहूँ रे। चल रे सीधा रे, ते जानत हस, चल सीधा रे। मैं मर गेंव, नइ बाँचे रे, चल, चल। जैसी करनी वैसी भरनी, ये दुनिया मोहब्बत है। कोनो हँसत है, कोनो रोवत है, हाँ, कोनो हँसत है, कोनो रोवत है। जैसी करनी वैसी भरनी, जैसी करनी वैसी भरनी, ये दुनिया मा होत है। कोनो हँसत है, कोनो रोवत है, हाँ, कोनो हँसत है, कोनो रोवत है। अरे, ओए। हम ए करा खड़े हवन, ते जा अंदर में। हाँ, हाँ। अउ कोई लता बेटी इहाँ आए होही ना, त तुरंत पकड़ के आबे, खाली हाथ भर मत आबे रे रोगहा। अब मैं मर गेंव, चुकता नइ बाँचे हों रे। लटपट इकर मन कर ले बाँचे हों, त अब वो डोकरा घर ला फँसा दिस। अब वो डोकरा ल पानी चक्कर भेजा मारे रहे हे। अरे वो तो अउ बाबा घर के कुकुर पाले हे साले। जब ले, रहा कइसे चिल्लावँव। ए बाबा, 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 बाबा। ए बाबा। कोन हस रे? मैं हरों भोला, भोला, भोला। अच्छा, समझ गेंव। दाऊ घर के नौकर टूरा भोला। हाव बाबा, काम पर गे मोला। आज घर बैठे अमराएँव बेटा में तोला। चुप। अरे भोला राम। ओए, ओए। ते कहाथस बे मोला मारही? हाँ, हाँ, हाँ। अरे वो दिन ला याद नइ करत हूँ। हाँ, हाँ। ते आए नहीं रे। हाँ, हाँ। वो मोर सारी गुस्सा शांत होगे। कैसे बाबा? कैसे आज बाबू? वाह, मोला पूछे बाबा। हाँ, हाँ। मैं बनाए बर आ हों गा। ते हा बनाए ला आए? हाव। कोन ला रे? तोला का? हाँ। ये मोला बनाए ला आए कथे। ले होइस, मोर काम होगे पूरा। अब बने कहाँ से दाई हो? काबर? जइसने सोचे रहे वइसने होवत हे। मोर दुख ल काला बतावँव, 15 साल होगे मइके में बैठे हों दाई। भाई भाथे भौजी नइ भाए, भौजी भाथे भाई नइ भाए। एकाध झन अइसने झिठरा मिठरा आ जातिस, ते हाथ ल लमा लेतेंव कहाथों। बने जोड़ी मिले हे, नाम हे सुंदर भोला, जोड़ी मिले हे मोला। ए भोला। ओए, ओए। आ तो। हाँ, हाँ। पसंद आगे मोला। हाँ, हाँ। मैं बनाहूँ तोला। हाँ। लेकिन बनाए बर तो बनाबे भोला। का बात हे बाबा? वो लोग लइका नइ जमही रे। ये डोकरा सठिया गे हे का रे? आँय बाँय गोठियाथे ददा। भगवान अलवा जलवा बना के भेजे, तब अउ बनाहूँ मोला। मैं हा बात ला बनाए बर आ हों। बता भोला, का बात हे बेटा? लता बहनी तुंहर घर आहे का? बहुत अच्छा बात गोठियाए बाबू। हाँ, हाँ, हाँ। बेटी लता मोर घर आए हे। हाँ। बहुत समझाएँव ओला, जा बेटा। अरे। नाना प्रकार के समझाएँव, लेकिन एक शब्द म बोल दिस। हाँ। बाबूजी, ये घर से मरे निकलहूँ, लेकिन जिंदा नइ निकलूँ, कहि दिस। अरे ददा रे। लेकिन ते काहीं कहस भोला। हाँ, हाँ, हाँ। कोन जनी भाँवर म राज मोला मिले कि नइ मिले, नइ जानों। अरे। मोला तो सोलह आना सत्रह आना बहू मिले हे। अरे बम हे बाबा, बम। अरे। हाँ, मोर बहू रूपवंतिन हे। अरे ददा रे। साक्षात लक्ष्मी हे। ओहो। हाँ, पार्वती हे। साक्षात सरस्वती हे। अरे क्या बात हे बाबा, क्या बात हे गा। का गा? तुम्हर का बहू हे ते रूपवंतिन हे। हाँ। साक्षात लक्ष्मी हे। हाँ। साक्षात पार्वती हे। क्या जी? ओकर ले पहिती ओ गर्भवती हे। तभे झपाए हे। मरन दे। भोला राम। ओए। अच्छा समय में ते आगे हस। हाँ, हाँ। लइका ल बड़ समझाएंव, नहीं समझिस। अरे एक करी ओकर ते नौकर हस। हाँ, हाँ। ओकर दाई ओ बाबू ल बता देते बाबू। अरे अपन लइका ल मना भोरिया के ले जातिस। ओकरो मान मर्यादा मोरो बच जातिस। त बाबा मैं एके झन नहीं आए हँव। त कोन कोन आए हव भोला? गौंटिया आए हे, गौंटनिन आए हे। त मोला बुखार होथे। मोला जाड़ लागथे। कोई बात नहीं, जैसन होना होही बेटा। हाँ, हाँ। लेकिन जा ओमन ल खबर दे दे। अरे मना भोरिया के ले जे। जल्दी बता दे। अवश्य। ओ दाई। आई, काय रे? बाबा हा तोला बलात हे। आई, त बाबा हा मोला काबर बुलाही दे मेरी। तब ओकर का विचार में कैसे, हाँ। कहीं लात हे रे? का कहीं भजन चले रे? लता कोला ना। कहाँ हे ते रे? हे ना अंदर में। त तोला लाबे नहीं, बोलाबे? त देखहूं तब ना। तोर मारे रे धुरता, चलो जल्दी, हला बोला। कान रे। ए बाबा, कहाँ गए डोकरा? कहाँ गए? ई का बैठारों का गा? हाँ, द्वारे में बैठा, बेटा। जल्दी पाछी। कोरा चाय बनवाओ। हाँ, हाँ, हाँ। लाल चाय व्यवस्था होत हे। वाजिब में दाई हो, गरीब घर के लइका हे, बड़े घर के बेटी हे। ये डोकरा सियान मन के घर का रहे का रहे, लेकिन हाँ, बहू मोला 16 आना मिले हे। 3 बजे रात कुन जाथे, ताते पानी, भात, बासी, रोटी पीठा, लइका बराबर नहवाना खोराना, सब ल मिले हे बहू कथों में, हाँ। ए बेटा। जी बाबूजी। जे बात के डरात रहे, वो बात आगू होगे बेटा। का बात हे बाबूजी? आज हमर घर में तोर दाई आए हे, तोर बाबूजी आए हे, भोला राम आए हे बेटा, जा लोटा में पानी धर ले अउ पाँव पर ले दाई। जी बाबूजी। ए दे पानी माँ, पाँव परथों माँ। आई लता, ते हमर ला कहे पानी देत हस या? त गोड़ हाथ धोबे, देत का हो? अरे, तो अपने नहीं दो। अउ गोड़ हाथ धोए पानी दे दे कथस। लइका बने गोड़ हाथ धोए पानी, गोड़ हाथ धो न डोकरी। अरे, ते हा तो जादा हटके लइका हस रे। ओ लता। हाँ, माँ। ते हा इहाँ कइसे हस या? माँ, ए घर में मैं अपन जीवन यापन करे बर आ गे हँव, माँ। ए दई, ए टूरी हा मोर नाक ला कटा दिस या। ओमा चूना लगा ले ओ। अरे, तो अपने नहीं दो। अउ ओमा चूना लगा ले कथस। तोर चिकन चिकन खा दे, तेकरे में इतना ही हरे रे। ओ, काला चिकन चिकन खाबे डोकरी। उही रात दिन त खाली आलू गोभी, आलू गोभी। अउ काला खटार मेरे। एको दिन पटवा भाजी रांधे। अरे दोगला, अबे ते हा चाट के खाबे। वो बेटा, ते बिगाड़े हस रे। हम नहीं बिगाड़े हन। कौन बिगाड़े हे? तुमन खुद बिगाड़े हो। हमन का बिगाड़े हन रे? कइसे नहीं बिगाड़े हो? लइका 3000 मांगे त 6000 धर बेटी, लइका 5000 मांगे त 8000 धर बेटी। अब लता बनी भगा गे, चाटो बेटी। अबे दोगला, तोला त मैं। लता। हाँ, माँ। चल बेटी, अइसे छोटे बुद्धि नहीं करे लता। हमर घर चल, सुघर का घरबार भी हवे घर भैया। माँ, ते कहाँ जाए ला कथस, माँ? घर ही है। नहीं माँ, अब तो इही मोर घर हे माँ। अउ ते शादी के बात करथस ना, माँ। मैं तो मंदिर में जाके शादी ला कर चुके हँव, माँ। माँ, मैं घर ला छोड़ के नहीं जा सकँव, माँ। लता! वाह लता, आज ये माँ के ममता मया दुलार में से का कमी पड़ गे लता? आज ये महतारी संग नहीं जावँव। अरे जेला मांगे तेला लाके महतारी तोला नहीं दे लता। चल लता, मैं तोला लेगे ला आए हँव। नहीं, माँ। लता के बाबू। हाँ। अई सुनत हस, का कहत हे लइका? काय कथे रे? बाप रे, तय मर का बाप मर सके दुष्टिन। कहत लागे इतना बड़े गांव के गौंटिया। आज तक मोर सामने में बस्ती में कोई सर उठा के बात नहीं करिस, लेकिन तैं रे आज बगैर सोचे, बगैर समझे, बगैर बताए, वो भी एक गरीब के घर में, दुश्मन के घर में, ये घर में ते आए त आए कैसे रे? बाबूजी, ये घर में मैं अपन जीवन यापन करे बर आ गे हँव बाबूजी। जानथस बाबूजी, मैं गरीब के लड़का से प्यार